क्या मांगे जम्मू के लोग? सीबीआई, सीबीआई। क्या मांगे जम्मू के लोग? सीबीआई, सीबीआई। लाल सिंह साहब, आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। लाल सिंह साहब, आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। भारत माता की। भारत। साढ़े जम्मू दे सारे लोकें गी, डोगरें गी, एह् गलान कि एह् सारे लोक रेपिस्ट प्रो न, जेह्ड़े लोक माता रानी दे चरणें च रौह्ने आह्ले, वैष्णो देवी दे, कंजकां पूजने आह्ले लोक ऐसे होई सकदे न? अस जानने आं धियें भैनें दी इज्जत केह् ऐ। कुसै दी बी धी होऐ, बकरवाल दी जां कुसै दी, ओह् धियां सारें दियां सांझियां होंदियां न। कोई जात बरादरी ते कौम रिश्ते कन्नै नेईं जोड़ी जंदी। तुसें सारें गी पता ऐ कि जो हालात बने न और जेह्ड़े हालात इस स्टेट दे और खास करियै जम्मू दे लोकें गी जिस तरीके कन्नै पेश कीता गेआ ऐ, ओह् काबले बर्दाश्त नेईं ऐ। कोई सोचग डोगरें दा नांऽ लेइयै और सारे जम्मू दे डोगरे रेपिस्टें दे प्रो न और इस किस्म दी छवि बनाने दी कोशिश कीती जाग, रियासत जम्मू कश्मीर च, जम्मू दी खास करियै, एह् कदें बर्दाश्त नेईं होग। पिछले दिनें रसाना दे बिच जेह्ड़ा कांड होआ, उस कांड दे कारण इतनी मिसरिपोर्टिंग होई, इतना इसे मिसलीड कीता और ओह्दे कन्नै साढ़ी पार्टी दे प्रेसिडेंट सतपाल शर्मा ने असेंगी, मिगी ते गंगा जी गी और दो एमएलए कठुआ और हीरानगर और पार्टी दे कुछ इंपॉर्टेंट लोग, उʼनें सारे लोकें गी उत्थै उʼनें भेजेआ। माइग्रेशन होआ दी ही, बड़ी जबरदस्त माइग्रेशन होई। सारे लोग उत्थों ग्रां दा ग्रां हटेआ, सारी अखबारां भरियां कि ग्रां खाली होआ दे न। बड़ी चिंता दा विशे बनेआ और असेंगी भेजेआ। एह् अज्ज तो डेढ़ म्हीना पैह्लें मार्च दी गल्ल ऐ। जिसलै उत्थै पुज्जने आं, लोकें दे हालात और लोकें दी तकलीफ जिसलै सुनी ऐ, लोकें गलाया इक इंक्वायरी कीती, दूई कीती, और त्री इंक्वायरी तुसें पाई ऐ। अस चाह्ने आं साढ़ी इंक्वायरी सीबीआई करै। केह् तकलीफ ऐ भाई, सीबीआई करग ते? एह्दा मतलब ऐ लोकें गी सीबीआई पर विश्वास ऐ। कश्मीर तो पुलिस दी और जेह्ड़ा इरफान, ओह्दी इंक्वायरी करा दा मुड़ा, ओह् खुद सवा साल जेल च रेहा। केह्ड़े कारण रेहा? और क्रिमिनल माइंडेड लोकें गी इंक्वायरी च लाई ता और लोकें दी मांग लेइयै अस वापस गे आं। और एह् महबूबा मुफ्ती इनकार करी। जिसलै इनकार कीता, मैं फिर बोलेआ, मैं जिसलै मसला कंट्रोवर्शियल बनी जंदा ना, ते चारा कोई नेईं रौंह्दा, उसी सीबीआई इंक्वायरी कन्नै सार्ट आउट होई जंदा। जदूं 20 मार्च गी इक सड़क रोकी गेई साढ़े बकरवाल बरादरी दे, उʼनें बी डिमांड कीती, असें सीबीआई इंक्वायरी देओ। समझ नेईं आंदी, तकलीफ कुसी ऐ, बड़ी तो प्रॉब्लम। और मसला इसलिए कंट्रोवर्शियल बनी गेआ, तो इसी तुस नेईं संभालगे, क्या जम्मू गी अग्ग लगाना चांह्दे ओ? और जम्मू दे अंदर जेह्ड़ा माहौल बनेआ, जेह्ड़ा मीडिया ने दर्शाया और जेह्ड़ा मीडिया इस कदर पूरी पिक्चर दस्सै कि जम्मू दे सारे लोग क्रिमिनल, इस सपोर्ट करा जेह्ड़ी एजिटेशन होई, जिन्नी एजिटेशन होई, ओह् सारे एजिटेटर, जम्मू दे सारे दुकानदार और जम्मू दा सारा डोगरा एह् ऐ। कमाल ऐ यार। जिसलै पुलिस पर इल्जाम लग्गा, 8 दिन बच्ची नेईं लब्भी, क्या कुर्सी पर बौह्ना जरूरी ऐ कि, हैं? क्या ओह् कुर्सी जेह्ड़ी ऐ इन्नी प्रिय ऐ कि जम्मू दे डोगरें गी एक्सप्लॉइट करियै दिल्ली दे अंदर इस किस्म दा माहौल बनाइयै और पूरे डोगरें गी तूं बुरे लफ्ज कन्नै आखे जा? हून जिसलै असें दिक्खेआ इस देश दे हालात अगर खराब होई सकदे न, अगर देश दे हालात बिगड़ी सकदे न साढ़े रौह्ने कन्नै, तां असें बैटर समझेआ कि रिजाइन करना चाहिदा। फिर रिजाइन कीता। कंट्री प्रायोरिटी ऐ, पार्टी सेकंड ऐ, अस त्रिये नंबर पर आने आं। और त्रिये नंबर आह्ले गी कोई अधिकार नेईं ऐ कि Honourable Prime Minister of India दुनिया दे अंदर शर्मसार अपने दो मिनिस्टरें दी वजह न होऐ, जेह्ड़ी खबर बनाई दी होऐ, तो खासकर मेरे आदमी एह् कदी बर्दाश्त नेईं करग। इस करियै उस कुर्सी कोला बौह्ना, कुर्सी कोला बेतरफ होना बहुत जरूरी ऐ। उसी कीता, हून जिसलै कीता, कल्ल परसों दा मीडिया की होई गेआ, तुस दिक्खेआ हून सीन किʼयां बदला दा, हून किʼयां सारा सिस्टम बदला दा। फिर सारी दुनिया च मैसेज आ दा ऐ कि भाई साहब, एह् गलत होआ, उस बच्ची गी कोई इंसाफ नेईं मिलेआ। ओ गिलानी, क्या बात ऐ जी। गिलानी गला दा, सीबीआई इंक्वायरी नेईं हो। तेरे प्यो दा राज ऐ? तूं है कौन ऐं? Who are you? तूं चीज केह् ऐं? तूं सोचा रेहा कि कश्मीर तूं फूकी ओड़ेआ, तो हून जम्मू च अग्ग लाने गी चली पियो, हैं? तेरे इन्फेक्शन दा इत्थै असर नेईं होने दिंदे असी। तूं चिंता नेईं कर, साढ़ा भाईचारा नेईं खत्म होंदा। तूं लड़ाई लड़ लै जेह्ड़ी लड़नी ऐ। और उसका प्रेशर किन्ना जबरदस्त ऐ, किन्ना जबरदस्त प्रेशर ऐ। ते मैं तुसें सारें गलाना चाह्ना, अज्ज सारे यूनाइटेड होन। इʼनें 2-3 घंटे पैह्लें इंटरनेट कट्टी ओड़ेआ जम्मू दा। क्या बात ऐ। अरे पुत्रो, पैह्ला दिन ऐ, साढ़ा इंटरनेट कुʼन कट्टना? साढ़ा जेह्ड़ा इंटरनेट ऐ ना, लोकें कन्नै नेटो नेट ऐ। हून एह्दा इंटरनेट जुड़ना ना, हून साढ़ा पता उस दिन लग्गना। इस करी मैं सारें रिक्वेस्ट करगा, सारे लोग इस बारी बी दस्सो, जिन्ने तुस इत्थै खलोते दे ओ, क्या सीबीआई इंक्वायरी होनी चाहिए? क्योंकि इस करियै मैं गलाना चाह्ना, जम्मू जेह्ड़ा डोगरें दा, जम्मू जेह्ड़ा डोगरा इलाका ना, इह्दी पुत्तर पगड़ी हत्थ नेईं कोई लाई सकदा, और एह् कोई जम्मेआ नेईं ऐ। और ऐसे हालात अस नेईं चांह्दे कदें बी हालात खराब, अस चाह्ने हालात बने रौह्न, पीस रवै, शांति रवै, लेकिन एह् कम्म कराना ते ऐ, कराना ना, ते फिर त्यारी रक्खो। बड़ी मेहरबानी, शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद।